Ho, nira mipingki, o yanan ko parakikay, ya 用蒸汽的嘛, tiya ho, parakikay no tangcang hakini. Pisalamaan hananay no 'alomanen hatini o nani Posongay, nani Taloay, pikakaletoan no 游览车. Ya, roma sato, ya 水上流 hananay, 水往上流 hananay ko ya niyaro' no niyam, ya macokacokay a nanom hananay ko ya niyaro' no niyam. Ira, matengil sa ko sowal. Kora misalamay tayra. Kora 'Amis sa caciyaw, sa kira 游览车. Pafangay ko nano mahacowa, nengneng caka cokacok. Ko nano makadiway. O maan a sowal nona 导游 ko hatini, masa kora kalica 游览车. Na ira kora mafana'ay a caciyaw. Matengil so ka sowal iso ni, 水往上流 sa, 晚上才有流啊. Fokil ko mitengil, ano ra somowalay kira 'aloman ha, o, 晚上才有啊, 白天就没有流啊. 对呀，晚上流，所以晚上流，晚上才有流啊. Kani, tiraay ko dema ko sasowalen to patolan hananay. Ya, pakayni to itini to na salawinawina hananay. Saan ko pitengil sa i, kafana' kako. Maan han? Ay, ngasaw. O ngasaw. O maan ko ngasaw, o maan ko ngasaw. O pitengil sa i, ho. Tayo i, ko to nga mafana'ay, o salawinawina sa. Ngasaw han niyam o 'Atolan i. O kasakapokapot niyam, 年轻人 niyam, cecay ko kapot i, misingkiway to cecay a kakeridan. O ngasaw han niyam kora. Hay, kamo o lahoti. Cima ka ngasaw no namo? Hay, ci Payrang kiya, hay, masa'opo anini. Nanay o ngasaw han ko niyam to kakeridan no cecay a kapot. Hatiraay ko niyam a ngangan ko ngasaw nini. Taw, tayo ko to i, o salawinawina, ha, o salawinawina ko ngasaw. Sato, itiya to a tali pakalal ko faloco' hatiniay. O mamangay, mamang ko 'enot. O ninian awa sanay kamo singsi mitahidangay to hatiniay a demak i, sa mafana' mimaan, mirorod to hatiniay pinangan. Sanay ko harateng a malahker to, sa i pakarorod ko mako a latek i. O miming a sasowalen ko mako a papaini titanan. Sa i, maan a salawinawina han sa. Mako pitengilan kora mato'ato'asay niyam itini a 'Atolan i. Salawinawina han to ya, 母系社会 kita, o wina. Salawinawina han kora sowal. Maan a caka salawinawina han. Haw, salawinawina. 对呀，母系社会. 这很重要 koninian. Sa ko to'as kira. Mana itira ni, i wina a parno kona salawinawina hanay. So'elin to, 很尊重 ko wina. O, masasowal kamo sa ni, fa'inay, lalaka sa, ti fafahi, ti fafahi sa. Manosowal, hato sowal to. Pakan to kolong itiya ako mako. Anira ko siharatengay a tawinang a kolong i, so'elin to o kang sacikacikacay to kafana' ko maan to lomos. Haw, caay to kafana' a mimaan, sato anira misacaay. Hato hahatira ko sa'osi no to'as. O fa'inayan hananay, rakraka sanay ko faloco' miyo, onti. O, masa, salawinawina han, ay, matatodong kona sowal nona malitengay kini han, sa mako misatengitengil toninian haw. Roma sato, ma'ofoc sa ko kolong no mita. Ya mihepipay to, ira, tayra i kafana'an a mikangkang i, ya wina. Ma'ofoc sa, caay pisikol i ka'okang. 管你的，你是谁的孩子 sa, pinang no mita kira haw. O hatiraay ko mikaysya no mako a milicayan a malitengay sa, o wina ko sakakaay. Marolayay. O misofoc, cipoyapoy, maloray to tayal no demak, masa, o wina, 母系社会 haw, salawinawina han ko sowal. Sahanay ko mako a pitengil to niya o malitengay, ka awaay tilid hatiniay o pitengil ko mako to sowal no mato'asay. Saka hatiraay. Kami o 'Atolan i, ano dodoan ko no caciyaw han, lihayay. Matengil ako i, saan ko sowal no 教授 i, ci 杨教授 haw i. 所以我认为 sa kira, o kami ho caay pitilan, 我们也是, awa ko raan niyam a 认为, lihay to kira, o 认为 sa. Kami ho caay pakakingkiw kami to hatiniay. Sanay ko mako a nikafokil. Ka o niyam a tatapangan i, o mako a milicayan i, itiniay i Pahotawan. O Licayan. O Talisakan hananay. O Inawan, o Pawtawan, Inawan, Talisakan hananay, o lalomahad han koni no ya, no 'Edolan hananay a ya salawinawina. Saka oninian no, hacowaay ho koninian a kalawinawina a latek i. Ay ko to i, adihay ko mirakatan. Tala timol, tala 'Amis, tala 'etip. O, ini kona mako a matengil to tayra i Cesang. Nani tira i Falangaw. O, nani tira i Tekaw. O, tayra i Tekaw. Nani sa tala 'Amis, tayni i cowa, i Cangpin. Sa kora milicay kira, i cowa to ko 'osiw kini. Caay ko sacikacikay no itiyaay ho. Sa kora mako, o roma to a sowal i. Nantiniay kita i Falangaw sanay ko sowal no liteng no 'Edolan. Nengneng han ako i, kona misanga'an nami ira i, itini i harapanay a micapah ko 'Edolan. Nga, mafolaw tayni. Cowa to i, ira kiya pikakangian no Tawan hatini tiya miliwan hananay pasawali. Ka'etip ira tokos sa kira. Kora kalinahan nani tira i Falangaw. Harateng han ako sowal ni Cangis, o nacila i, o nani tira i kami Falangaw. Sato kako misarat, harateng hatini. Na tayra sa kira tora tokos itira i, malacomis to Piyoma sa kira. Hay, malacomis to Piyoma. Caay pakafilo kora 'Amis tora Piyoma. Ala 'Amis sa mira, ya miliyas. Kami tala 'Amis to, ya sasowal to, laklak sato sa kira. Tayni ka'Amis. O, hatiraay ko kalicingan no 'Amis nona 'Edolan hananay. Ya, o todongay to no midodo no midodoan hatini. Hay kori. Ira to pisanga' nami to, faloay ko salawinawina no mita sa tapangan sato kora sowal. O mako a manengnengay. Ay, o maamaan saw. O Pacidal, Ciwidian, o Pahanifong, o ya Pawtawan, o Sariwit, o Oros, ato Matokangay. Falo to kora katatongotongod no malawinawinay hananay. Na itini to na demak koninian i, matonay to, o senen ko katon no, ya, no na demak koninian. Caay to kafana' ko 70、80岁 a malitengay. Saka hatira, awa matengil niyam ko sowal no malitengay kiya han. To 'ayaw 'ayaw to hatiniay kita sa. Matonay to itira, caay to kafana', kaikor, o Pacidal kami o kiya, o maan kami o kiya, caay to kafana' sa kira. Ko, ya, kora to'as, anini. Ko no 'Edolan i, caay to kafana' to nano, ya, ko sowal niya liteng niyam, hato Pacidal kita sanay ko sowal niya faki niya, hatira to kira. Ya, sasowal to, o langoy sanay. Hay. Ha Pacidal hato sanay ko sowal niya faki itiya, ya faki ira itiya ho. Tayni i tamiyanan i, takowanan, o pina ko haw citay to kira. O, hatira i Cila'ad sanay to itira ko, yo, o katatongotongod no niyam ko 'Edolan haw. Caay to ka, ya, tayni to i Kalipongan i, ira i to ko micengliay to, na, ya, misinanotay to na sahawsi. Sa o niyam o 'Edolan a hatini, tolo a polo' ira ko enem, 36家 ko kalawinawina no niyam no 'Edolan a hatini. O, cila'ay itira tora o liw senen kora no Kalipongan, haw, ka'ayaw no Kalipongan. Caay to kafana' a mitongod, samaanay to i, kaikor, ora Pacidal hanay, icowaay mitongod no kira, kona laloma'an i ka'eno. Caay to kafana'. O 36家 ko ya 氏族 no niyam a hatini 'Edolan. O niyam o 高家 i, o Siroma hananay ko niyam a ngangan no salawinawina, cowa Siroma, ira ko cowa Kakadang hananay, ira ko cowa Songking hananay. Licay han ako ra to'as. Icowaay milingangan to hatiniay o ngangan no kalawinawina han ako. Ora, malecad to pangangan to kapot. Ano ira icowa ko nika, hatira o faliyos, ano mamaanay to, ano sitamaay to to fafoy, ay, ora fafoy han kora. Oranan to i, o malahonti itiya ho ko, ni o laloma'an sa ay o honti, o lahonti kora. Hatiraay ko pangangan to, ni o laloma'an itiya ho sa kira. Ona niyam i, ona ca Kakadang hananay. Ona teki. Sa kora mako. O sakamaomah ira itiya, pakadang, pakadang hananay to o tara ho kira. O sakamaomah ira. Aso ko namo a saka dademak, mana sato sa o Cikadang sa, o Cikakadang hananay to koniyan salawinawina to niniyan. Wa hatira kora mako a picisi, hatiniay, adihay kona niyam 36家嘛. Kona niyam o roma i, o fafahiyan a ngangan. O Cakaying hananay, ona Kaying a laloma'an kora salawinawina. O kona, ya kora na papah sa, o na papah papalomaay to tamako itiya, o kiya. Tora papah no tamako, mana sapapahan. Adihay kona 36家 kona niyam, iray ko ngangan niyam amin. To cecay a laloma'an, ira ko caka'edo, ano kolafaw. O caka'edo ano masa anini sato. Kamangay nima kora. Na kacincon kiya saw. Ka na 'edo, kacincon na 'edo haw. Kamangay nima kora. Maka na kolafaw. Haw, ko caka'edo. O, ano teloc na ka'edo kora. Hatiraay ko pipangangan no niyam o ya, o Tolan to cecay a salawinawina. Hayay ko niyo, ya. Masadak i sani. O roma i, o 姓江, o 姓林, 姓钟, homod han ira kora cecay o ngangan no salawinawina ira. Ora 姓 ira, o roma, masadak ko ciyaw so misani. Roma ko 姓 no niyam sa. Hatira ira, ta kona pirorod nona misanga'ay tona ngangan no salawinawina, sanay ko kapi. Nengneng to niya, ya niyam a katatongotongod no Tolan hananay a niyaro'. Pakayni ya ilisin no niyam o Tolan i, iray ko niyam a laloma'an to salawina to, o matokangay hananay. Matokangay hananay. O maan kora matokangay hananay licay. Kora matokangay hananay. Ta, sa tatiihay ko Kawas ira sa kira, nora laloma'an to ra. Ano dafong ira, ano maan ira, matefing no miso, caay ka sakalatal. Anca ka canget ko tatirengan i, makelit. O. Sanay ko sowal no to'as no niyam kora matokangay hananay a laloma'an. Sa, samaamaan a mikilim, o maan ko sakahatira no mira. O, mana matokangay han. Patinako sa kora pasowalay. Hay, ano hatini kita, ira ko Ciwrokyo, ira ko Tinsokyo, ira ko iya, ko Siniyaso. Alatek i, ya cowa kay tini to na laloma' no na pitooran ko, ya roma ko mira pitooran, ya si'ecelay, mafana' a milatal. Caay pikihatiya to 'alomanay kora no matokangay hananay a Kawas itiya haw. Sa kira kora, macakoay kona licay to niyan. Sa, ato sowalay to kini. Koniya o matokangay hananay. Ano maan to. Tayra i loma' namira, minokay kiso i. Sakoskos sa kira. Nano sa kiso i sawni, han, tayra to loma' namira. Ay, matama. Ay, so kira matokangay awa. Tayra. Pasayren. Ano malitengay, tayra to tora loma'. O, si tata, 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 ay, o, si pangpenot, i pangpenot, o, hato nora si loma', ay, nga'ay sato kora. Niya canget no tatirengan sa kira haw silisinay to kora matokangay hananay. Ano maan to, dafong namira, ano caliyon no miso i. Anca ka sowalen nora si loma'ay, hay caliyon ni payrang kora, karaay na hatini, o papatikolen to no mira ora a kapi, sakaniyo kara mo, a pilang kamo, anca ka hanen no mira, ala, ano so i. Tayra i kamo mahan awa, ma'araw kiya kara sa kira. Kilikilimen awa mahera, ano ira to i loma'ay minokay, cima ko miyalay. Ya Kawas kora matokangay hananay. Ora caka sowalen so i awa. Iman caka awa to kora ya. Kora kara miso hay o sowal haw ko todongay no ni o matokangay hananay a laloma'an. Wa, hatiraay ko no niyam a nika pilicayaw ito kasamaamaan no ya no tamdaw. Pakayni tora o cikawasay hananay a laloma'an hananay, o cilisinay hananay, ira patinako no malitengay. Itiya haw iray ko niyam a tatapangan to ci Arakenip hananay sa. Cima kora ci Arakenip hananay. Ka'ayaw han nora ni Mahanghang kora ci Arakenip. Kira. Tiya, ma'araw ako itiya haw ko hecek no loma' no mita. O tilefes, o mipacpacan to masalatalatak, sata'angangay, soma to hatira ira. Ko hecek no loma' itiya haw. Misamaanan no malitengay kora mipalokolon nani tokos. Awa ko lalan. Misamaanan masa, tengil han ko sowal. Tiya haw kora ci Arakenip sa. Niyala to kapah tala tokos. Niyala to na tilefes. Sadatan namira tini haw i, kemod lolotoki. A misamaanan nora ni Arakenip. A mitahidang koni o 'orad. Sali sinira ya. Sato ko 'orad sa kira. Tiya to sakalongko. Sato ko lakasoy malokolon milolo to 'alo. Oranan to ko cala han to no finawlan i, i wali. Todongay no hahecek no loma'. Sa kora sowal kira. Sa o cima ita ko mamafana' to niya mi, sahosi. O hatiraay ho kiya. O sowal koni ho kiya. Tiya ho i tilid koni, o maan ko koni a natengilan haw. Sa hatiraay koni o cilisinay hananay a tamdaw, ano maan to. Ya itiya ho mala congicongi sa kona 'Amis ato, o ka'ayaw ho no Dipong. Ya tira to no Mancin hananay sa kira. Ya ira ko tamina nora Payrang. Pakayni tora dangka. O ya dangka ano ya ma, ano mita. Ano kowami ya dangka. Kami sama nano arakenip kora liali. To'as ay. Ya. Misa kora tapelik. Tolong sato ko tamina nora mita, mipakayni tora dangka sa kira. Ay, kamo. O mana miyala kamo to dangka no niyam. Asa kora ci'arakenip. Tiraay ko no niyam, mako na tengilan ko cikawasay hananay a tamdaw. Katayni to ya ikor i, 青年, saikoray no niyam a 'Atolan no mi'edaway. Caay to mapatay 青年. Cikapiay 'ayaw ho, katatongotongod sa mira, feli, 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 ano ako. Ya sasowalan to salawinawina, ya mira karadododo. Caay ka pafeli to tao, ya mira salawina. Taikor to i, maya ko kamangay. Ira ko faloco' no kamay. Ay, ancalaan ako i. Sa mato ay kori, mafokil kako pafeli to kanoy. Ya, kako to mami'orong to nararaw sa. Keton, keton, keton sato. Tayra ta i 青年 ay. Gaci satiw anan ay a faki. Sa ko kararan namira. Matalaw. O, malafo. Sa, caay sa kaniyo ko hatiniay a lisin sa kira. Mafokil kiso a mita'ong to to'as. Mafokil kiso a misakapah to niwayway no miso i, micala kiso to ras maki ora, ras, ras sanay ko paro no loma'. Sa, hato sowalay to. Ano maan to. Niyam itini kalikodaan, caay miheca kina caay. Ano caka fana' ko kakitaan a miftir. Midodo ta pafelien no to'as. Pitosil ira to liteng. Lalima ko to'as to mitosilan no malitengay. Ngangan mafana'ay ko kaikor to i. Sato kafana' ko kamidodo to niyo kimad malitengay. Mararaw ko ngiha'ay iso i. Mararaw ko pita'ong no miso i. Caay kaca. Cifo ko palomaan. Tafaliyos ko niyo nipalomaan. O malifong ko niyo nipalomaan. Sanay ko sowal no niyam a to'as a mafokil ko todongay no kakitaan. Maan kora i pamiheca. Kamang, kamang kakitaan niyam hatini. Tadi 55岁左右 no kakitaan niyam hatini. Caay to kafana' mitosil tora kimad no to'as. Aray han ira ko malitengay, tora 70岁以上的. Ay faki, samisimisiay kako. Caay ka pakatoor kako to pitosil no malitengay a mita'ong to liteng i. Kiso sa faki, han ira a misali kora liteng kora faki no Toran kira. Kora to faki, hay, sipa aca. Saka hatini ko sowal iso, soko, miocoran no to'as ko kiso a mimaan a mikilim takowanan. Nasa ko arateng na faki. Hay, kira kira. Kaya nira kora tomo. Ona to pitosil nona to'as i. Sowal ito. Hengkan to mako mitengil to, yo pitosil nona to'as. Caay ko pisaakoakoay ira. O masowal ira a ikor. Hay, to'as. Caayay ko nano mako koni. Caayay ko pisaakoakoay ako ni. O nano sowal no kakitaan no Toran koni. Ngoyos no kakitaan niyam koni niyan. Ato ko tay, hananay ako. Sa'ayay ko makokonian i kataneng. Sa ko sowal nona to'as, nona malitengay. As, hatiniay ko hatini. Hay, o kakitaan tato. Kora mi'adayay cingraan. Hay, hay, awa ho ko kakitaan. Sa i faloco' ako ra sowal, as, o pinangan no malitengay. Sa'ayay ko pisata'aya'ayaw. Sa'ayay pisaokokos. Kapah pitosil no mira to ni o to'as. Ano maan to. O, palemed kami. O, aka pitomohan kami to, matotaay sato. Han o litangaway ko hasapafeli tamiyanan. Palemed kami, panamihecaan. Anini a romi'ad i, o mapolong kita. Nika rona to sofosofoc namo sa. Cah, pitosil to na to'as to, ya, to liteng. O hatiraay, caay pisakowakowaay ko no niyam to satala'aya'ayaw a mifetir, malafo. Sanay ko ya ko niyam a katatongotongod, tayra i anini. Saka no 'Atoran a hatini, mana malakisaw kora salawinawina hanay mana, keton sato i, 'ayaw to 50 a mihecaan han, tayra sowalen to. Awa to kora mitongolay. Ano licay ni Halicen sa mira, masa ira to i Falangaw. Ya faki tora kanga, mafana'ay. O, nami nanengay sa mira tora pinangan hatiniay sa. O, tiraay to i niyaro' no niyami. Caay to kapaka, ya, caay to kapaka manahan. Pakakitkit to niyo hatiniay o katatongotongod. O, ya sa takaytakay sanay kiya, sanay kiya. Sa hatiraay to. Ko, ya, hay, o, 我觉得说，听说 sato. O, hatiraay ko niyam a kadatongodan. O marapetay to no niyam ko 'atoran hatini, ora kiloma'an to. O nici no niyam, sorry. Nai o mi'osaw no liteng kora. No niyam, hay, pakarongay, hay, ni radhif. Hananay a kasakapokapot. Ya, ira katatongotongod no kakitaan no niyam tahini i, 早期250年 hakiya. Awaay kati, ya, 250年. O, caay kakitaan o niyam. O, 250年, pinaay kora kakitaan. Iraay ko ciro no 'atoran tora katatongotongod no kitaan. Ora to ko metmet hananay no 'atoran hatini. O niyam a 历史 a tiraay. Ka'ayaw ira tona tayra i Tekaw, tayra i Cesang, tengkini sa tayra i Milood, tengkini sa tayra i Patikoray, tayra i Hencon. Ya, tengkini sa Patikoray, tayra kami sa, caay to karoro no malitengay, o kako malasang minengneng i. To, ya. Ya, tiraay ko mako a piya, na o kamo sato, o tolongay no mafana'ay a mi, 早期 to hatini a demak, satengiltengil to kasamaamaan no katatongotongod no na ngasaw, no na salawinawina hananay. O, hatiraay mako a pisowal awi to ko niyam o 'atoran hananay. Caay ka hakowa ko mako a hasasowalen i, o, hatini aca ko mako a pi, maroreta. Ayo, iraw. Aca. Taw ka, maminay to sa ko makoy. Ito ka roma mi. Asiya to mako kiya. Ona to a malawina, salawinawina hananay. Ira ko na sowal a hatini to. Salawinawina, mana misanga' ko salawinawina sanay a sowal. Masowal no 'ayaw i sawni ci, no ka misisoka o singka. Masowal iso. Hay. Itiya ho misaloma'ay, makacowaay. Ano ko salawinawina, cima ko mamisi'ayaw. A maomah to kiso, adihay ko omah. O, ano ko 'orong aca, ano kiso ma, ko mamisi'ayaw, caay pakafilo kiso. O ni salawinawina ko, ya ko mitahidangan. Saka misanga' kita to salawinawina, oninian ko tatodong no mira sa pakayni to misaloma' itiya ho, mili'ay, mi'aolay, mikilangay, o salawinawina ko sirocekay a tahidangan, cima ko tatahidangan. Kamisanga' kita to todongay no salawinawina, o hatiraay ko, ni o, ya ko sa'osi ko hatini o salawinawina. Saka anini to, ya, mafalic to ko pinangan i, hato. Rakrok sanay to. Hay, salawinawina sanay to, ya faloco', salawinawina, hay, salawinawina to. Caay to katoor kano itiya ho. Itiya ho, ira ko kato'eman no falos no loma' i. Akita. O. Hatira sa ko mako a sowal haw. Wa, moto ay, hatira ko mako sa ko mana. Ma, hadi ay to. O, hatira sa ko sowal ako. Aray. Haraw ko kita haw. O sowal ni 高先生 sa i, 往上流 sanay haw. Onian haw, 不是往上流, o fana' no Pangcah to sapananam nira to omah. Melawan ako kiya, ya, 往上流 sa, ima 往上流. Maan ko ciris no sapananam no Pangcah a pataray i omah nira. Maanen to ko nipa'onipan nira. Sisa, han sa ko ciris no Pangcah i lotolotokan, sisa, 往上流 sa kamo, i mama sa, o fana' no Pangcah konian a ciris, o sapananam a mataray i sa'etipan. Saka ko tira nipimelaw tira 往上流, no Pangcah konian a, ya, sapananam to ciris. Melaw i sa, mahaen a mingko i lotokay a omah, o han sa ko sapananam. 好，那个，i sawni ko sowal ni Payrang haw, pakayni to no 'Atolan a demak no niyaro' koranan. Masa ano ira ko 部落 hananay no Kowaping, o niyaro' hananay tikira haw. O mana hananay no roma sowal haw. 一定 iraay ko papina a malainaay nga 才会形成一个部落嘛。 No malainaay aca o nara laloma'an aca nara kora. 所以形成一个都兰部落的话，pafaloay sato matengil i sawni, kora ngasaw nara, pafaloay ka. Tango niyam o 电光牌啊，电光里的哈，部落也是一样，pafaloay haw. 对，kora niyam a ngasaw itira i, ya. Ka ora no katimotimol haw, o malainainaay hananay ne. No ka'ami'amis, o ngasaw hananay. Mahaenay kora ngangan. Hay, malawinawinaay. Ni kona tato ora ta ano tengil, tatengil, masalawinawinaay, o mangasaway. Ora, maan ko kakilim ta to ni, o ngangan no mita. Ira kiya sowal sa, nidoedoay kita tora irang noranan a ngangan ita, panganganen ta kita mamaanay. 主要跟国民性高兴长，那个国民政府配给我们的名字呢。Ora mita a ngangan, ora no liteng a ngangan, ora no ngasaw a ngangan, o nidoedoay to irang ita koranan, tada ngangan ita, 姓。 哦，姓 hananay nora ya. Hay, ci Asaw kako. Ora mako a liteng ya. O ya, Tarisakan. Tarisakan kako haw. 变成说那个是我的姓哦。 Ci Asaw kako sa haw, ngangan ako kora. Haw, Tarisakan. Ano tenok nira i, ano cima kora wina ako, cima kora wama, ano kora wama ako ko ci, ni kadafoay, o fafekang nira, o cimaliko kira, ora wina ako. Ano la'eno i, ora wama ako kira, kayfod, wasa kira. Wa mamahaen sanay kako kora ngangan ita ni Paya. Haman kahanen ta no ha, 目前的 a ngangan ita. 现在 ora 变变的, tayra i wama, hay, Asaw, kayfod. Mana sanay to kayfod, awaay. 所以，itiniay aca mikilim kita to ngasaw ita, o ngangan nita i tireng a ngangan nita kora, kora ngasaw hananay sanay kora mako itini. Sawni, so'linay ko sowal ni Payrang, pakayni itini i 'Atolan, 'alomanay ko ngasaw itira sa i, 'alomanay ko 两百多年了, o daway to ko likisi nira, adihay to ko demak, adihay to ko tawcikel. Awaay to pinang ita, hatini tani sifo, malaliwac ita. Awaay to pinang ita, samaanay hakini, ora niyaro' haw. Kilimen ho ita, nisiikor hana, ninengneng sanay mako to, cima kora hangangan ita. Hatiraay kora ya. Ciya sato han hami. Haw. Malada, malada. Malada. 那个蒋老师过来。O no Falangaw hananay haw. Ci 蒋老师 han, sawni ko papasowal to no Falangaw a ngasaw a demak, ita ci mahengheng, samaanay kora kafana'an no, kora no Falangaw a demak, ano, pakay ko ninara, pakay ko caciyaw nara, iray ko, mana, ano, ya, mitolan san, mana. Malataw. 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 Ina niya Malataw hananay niya haw. Ay, o kay tira no Kawas itiya haw, no malitengay sanay ko sowal. Adihay to ko tawcikel. Tacikacikay kami, nacila, cipaye, tada 台东、花莲，台东、花莲，tacikacikay mikilim. Tona rakat no 'Amis haw. Kira ako, no hatini, ano, Falangaw, papasowal kitanan ci 蒋老师 ha. 我们给他掌声鼓励。 有请，有 Hay, kasaniyaro' no kakitaan ato sitodongay mikirid to sowal ato nisarofay to kimad sa no mako. Nga'ay ho kamo. Falangaw kako a tamdaw. Hay. O tawcikel no mako a kimad i, nai cowa ya 'Amis? Nai cowa, mana singangan to 'Amis saw? Masamaanay ko nika rarinah no ngasaw no Falangaw. Tira ko pasasowal no mako. Hay, itini riteng sa no mita. Hinti, caay ka itini i sawali ko aro' no mita o 'Amis. Caay, itini ko no riteng niya mahadak ko a sowal, hinti. O nai itini i sa'etip. San, nai itini i sa'etip. Itini i sa'etip i, caay kafana'an to ya mihecaan i, marifong. Prak sa ko tamdaw. Dati ko tatodong a ma'orip. Itira sa, dati. Ira to ko nika sasasowal no kasaniyaro', kasangasangasaw. Samaan ko itini sa, ya, han. Sa ira, itira tora niyaro' i, Sakan hanay no mita, sa, co, o aniniay 赤崁, ano ko no 隔壁, 安平港. Haw, o Sakan ano mita tira. Ira ko 'osaw no mita a salikaka tira. Singangan ita, Singmay. Haw. Hay, o reng to kafana'an nira a sowal no 'Amis, hemay sanay. Sa, Singmay han nira, o papina ko, o 'Amis kami sanay. Haw. Sa itira, nika, anak nika rariyas to i nonoyay. Ira ko tara'amis, tara'amis, taratimol ko pikalit tamina. Sa itiranan to i, o rakat sa no Falangaw. Hay, nai itini tira Sakan hanay ta, taratimol ko rakat. Taratimol ko rakat, tay, hay. O tatodong ira, ira ko i tora riyar. Hay, to teroc no Taywan sa nanti, caka mana sa ti ko riyar. Marori. Sa nanti, sa itira sa patfo sa, sa itini tatimol no halo fatin sa, Paliwan. Haw, saan, o ngangan nira Paliwan han itira, Palidaw han koranan. Haw, 'Amis a ngangan koranan. Sa itira i, macokacok to, sa i, patengen to no malitengay. Hay, nga'ay to kita sa nanti, hay, ocor han tira ko sitanengan. Mafana'ay sa mitoris, ato tiris, sa no mita. Sa itini sapiya sa i fakoroan i kotkot. Ani, ningkotkot to, samaanay ko daytoy kita, samaanay ko rakat sa no mita, saan itira te. Paketeng han nira i sarawatan no riyar, saan macakat to, niroro to. Tayni so itini i Hengcon, tayni itini i Manco, tayni itini i Motan ko kamaro'an sa no mita o 'Amis. Saan itira te, han i, o mita o 'Amis i, nikilimay to sinanomay a pala. Na ako, itira i, ako na no nara Hengcon sa, tarkemod, sa itini i Manco sinanomay han. Itira ko korongaw no mesera itira i, sato sa o taro. Ori, saka ako ko kirang, saan te. Han, o nipaloman sa to kakaenen i, kapah ko nipaloman sa. Faloco' to ko mitengay, taramis kita ko rakat no mita sa. Sa, o itiya ren tay, sa, taramis, sa, pangangan han no iya, 什么蛋 sa, 就是牡丹. Hay, 什么蛋 kora na 牡丹. Coko ko 很漂亮的花, sa makapahay a faloco' han a. Ha, 什么蛋 sa 牡丹. Pangangan no malitengay kora na. Sa ite, taramis ko rakat. Sa, ira ko, itira ite, ira ko ma'osaway a tamdaw itira. Ora matengil ko sowal iti, hay, malitengay to. Hay, sa to pakarakat. Hay, enti, o mama ako to, anaday sa, ma'osaw itira. Sa ira ko ka'ayaway no mita, 总动员 ita si 潘德贵. Sa, itini i 恒春, iti 满洲的小满洲 ko loma' ni Pantacon, 潘德贵. O, tayra ko di riso tiya kaka di Pan, ay, o sesang ci, maray, tayra ko itira i 恒春 o tira, tayra kiso haw, tayra kiso. Tayra ko iya 小满洲 nikilim. Ay, to, sa itira tamdaw. Hatini mita a mihecaan i, afira to pasowal to 'Amis. Afira to pitengil to kafana'an nira. Hay, ko 小满洲 a tamdaw. Andi sa, hay, teros han ako, tanggal ko toki. Andi sa, andi tara 'Amis sa iti, hay, andi 西海. Kora singangan tora 西海 sa, 西来. Hay, ira ko 'Amis sa, hay. Nengneng, tara 'Amis sa iti, cengay pakariyar sa. Ma nirakoy to lotok sa kira, 什么什么蛋 de, nengneng han iti, masiwara, sapakat to rakat sa, itira aro' sa to, masiday tamdaw 西海. 西海 kora, masiday ka, 现在要讲这个典故啊，真的。 Andi tara 'Amis to ko rakat. Sa, hay, ti katimol no ya, 那个应该是达人乡。 Hay, ira ko tiya naro' itira. 安秀. O pangangan no 'Amis itira, 安秀 hanay. Hay, hay. Ira ko fa'itay nano sa 温泉 itira kira. Sa 安秀 han no Farngaw, o Farngaw, o 'Amis ko pangangan tora na, 安秀 hanay. Nanti tara 'Amis to romakat i ta, tara to mato to Pariwan a tamdaw. Hay, mafokil to Pariwan nanti, hay, tara to kamo sa, hay. Tara 'Amis, tara 'Amis. Ada, ha, o 'Amis ada. Kora kasi ngangan ita to 'Amis. Itiya ini to sakairan no ngangan ita 'Amis. Hay, o Pariwan. Tara 'Amis kami, tara 'Amis kami, sa ko malikengay kira. Hay, o 'Amis, o 'Amis. Hay, to Pariwan kita. Ini tora nanti romakat a tayra i Taymali. Sa nanti tafali, ano kita o 'Amis, hay, tafali koranan. Ito nanti, sitafad ko tamdaw, perang tafad. 中邪. Ha. Hay, o ira ko ni Sikawasay. Sa nanti, tiyang ay ira to saka mam no Sikawasay. Ano ira to ranan, sitafad, hay. Sa itira han i, Sikawasay kora Pariwan a tamdaw, sa ira ko ngangan sa. Sitafad, anda sa, pangangan han ko tora Tamari, tafadian, tafad. Ira ko pangangan kita 'Amis. Ti, tara 'Amis ti Tipon. A, taw, 资本. Hay, ti Tipon nanti, malingaw to kita, ay, tayni to ko rakat mita, kami sa, rin ta, taniyar ko paray tira sa, iti maro' sa, malikengay itira i. Ano na kiya cokor ira, co'is hanan cocok. Cocok han nira nanti, sa parengaw kora ya, i fafokang ko rami. Ka ini ka no fafokang, na iti Israel, raprap sa ko papa. Sa itira ya tamdaw, karakawas, ano, no ya, no itira ya payrang, haw, kar, sa iti i, 很像是在 payrang to no ya, no 国宾, tini Taywan ti, tini sa, faliw nira palasaw sa ko nora payrang, sa paliw nira i, rinay to ko Sikawasay ko niya, awar to ni no ritang no mita ni co'isan, ni sosok i sera ko niya cokor sa nanti. Paliw nira i, sirafo ko raraw na'ay sa kira. Na, payrang sa, ani to sa sapi, pada sa oda to rarafo i, patireng sa to miyaw. Sepi, nekeraw ra tora cokor, 'icel nira kawas nira cokor. Ay, adiya. Sa itiya to ni, o Colong ko Som'ot, ira ko 50 a tamdaw. Tala timol. Kan, o nimaan koranan. Nikilimay kiyan patekengan a fakeloh. Fakeloh han ira i kora nito nikotkotan. Nito'to'an, aya kira, tilid no 'Amis. O nikilim ta ito i. Sa nimaan ti, pina ito mi'ecan to kikilimen ti. Awa to. Ira to ko ma, ko sekiw. Sa to ko, awa ko tapinang, ninengneng sa, patikor, matengay. Nanti patikor to matawang kapayan no kakitanan ti. Itira sa to tira i Paridaw. Itintin tira, Paridaw. Tapos, itintin i saman to, tira ako, tira ko saway tira. Ara sato itini i Sihay, ay, Sihay han, sato ko papina ko minokayay. Sato ko papina ko minokayay ti, sa pasal no han, hatiraay, hatiraay, hatiraay to sa, intan ti, sawad, antan. Sa kita ko 'Amis, iraay ko tilid no mita, nika caay ka tenang, kora mafana'ay no mita saka keton sa, koniya. Itini han tete i ngoyos, kara tawciker han, ay, kongko ano, tawciker han niya. Tawciker. Tawciker. Kongko ano, ora kongko sa 讲古 a. Payrang a sowal ko. 讲古 a, tawciker. Tawciker han niya. Nanti sa itini han tete i tawciker, ani Paladodo, papakatikating to tayraay no 'orip no malitengay. Sa itira to toranan ti, harateng tano ita salikaka, itini hancol, ira ko cecay a tamdaw, manga'ay romadiw, ci Centa. Haw, 思想啊，意识，pasowal, mapalay ci Centa romadiw hani. 我的祖先就是阿美族。陈达的，我的祖先是阿美族家。对了，过来是陈达，你让做很上啊，这是民谣，很多民谣啊。哦，我们那上哎，对，我那，对，你看，我都阿什么，我阿美，咱对了，这慢慢那个，我们就， ta, kita toranan ti, kita tora i Tipos, han. Macingangan Tipos, 'epos, hanay koranan. Ma'epos, maraciay to ko rakat no mita, ma'epos to kita. Raciay to ko rakat, ma'epos to kita. Saan kora o Tipos, hanay, 知本. Ha, 'epos, ha, Tipos. Maraciay to ko rakat no mita, hay to ko ira ta. Hay. Enti saan ti, tala 'Amis to, saka, tala 'Amis sato koya rakat. Ta, tala 'Amis to i, iso ko patofoan no no mita o 'Amis. Saan ya, no Farang a patofoan, 台东中学。在我的呢，台东中学、台东师范啊，台东大学的校本部啊，这都改良厂的啦， hatira sa ya ko patofoan 'Amis, 我们要拿你的啦。 所以这样的平常没啥人的，马上定，当然的比说，看多少阿玛丽娜，你看这台东第一场，旧的火车站。 Saan to sa, malinah. Itira to hay, malara'i to piyoma, hay, enti sa malaraod. Itini Farangaw, kono piyoma a pamaro'an koranan. Caay kono 'Amis. Saan ko nika rara'i, nika ri'ang sa no piyoma sa, sen, atiray, malaraod. Sa, malapilap ko piyoma. Hay, nika salowac sa no tokos. Sa, nika, sa, maramarete. Ala to no 'Amis kora Farangaw. Sa, itira to ko Farangaw a maro'. Sa, o 'Amis nga'ay ho. Ano Farangaw han ho, te, o keter no ya, no piyoma. Nika, icowa ya to masa so, 'Amis to, o cita, nika maro', o keter ira. O cintak sanay. Hay, niya, awa sa kamo to sera niya, kamaro'an. Sanay to ra Farangaw niya. Hatira. Te, itira toranan ti, te, o nika rari'ang. Mafana' ko piyoma. Ani sasarisin. Ani sarisin sa. Nani, maka sina hani, nani pa, yuma. Ini sasalisin. Caay nani. O kita, o 'Amis, mafana'ay salisin, ta pakafilo kita to salisin yuma. Caay ko salisin yuma. Caay kira, hani, ta ko kita 'Amis. Mak, kira kamaayan kita. Mafana'ay ni Citaw, mafana'ay ni Sayil. Caay, hay, kira ko niyaro', no niyaro' man mako say. Kira ko niyaro' ni Citaw ay kira. Sa, hay, o masalisinay kamo. Hay, mana Kawasan, kokoren sa, tayni sa. Oda to ciya si, ni Sayiray, tayni to Kawas, sakira, rese saka, para sawat to kora pipaka, no pisalisin sa no piyoma. Nte, iteran, teranan, nte, kita o 'Amis, nte, ay, maman, tapakafilo ta. Ay, to ko Kawas, kita to ni salisinay. Saka itiya ta, o piyoma tamdaw. O pisalisin ta tamdaw. Pipaka kita tamdaw. Afokiran ni Saro, afokiran ni Citaw. Saka sa, tayni kita hating ta, nika loma'ad, nika adihay no mita 'Amis, sa mafana'ay ni Saro. Mafana'ay ni Citaw, mafana'ay ni Sayil, saka, 'aloman nika o mapatay. No piyoma i, sato sa ni makanani ay sa sato, ni pakakay sa, o ko tamdaw no mira. O mira, ko mara, o mira, ko 'aloman iti i Posong hanen ti, o ko tamdaw. Ha, hatira. O ko tamdaw no piyoma. Hay, tayra ko mako ha, sowal, nde. O roma to i, o laloma'an, laloma' ko todot. O todot ko laloma'an no mako haw. Hay. Sa itini Farangaw i, pafalo ko ngasaw. Haw, 八大氏族, haw. Hay, falo ko ngangasawan. O sakacecay no ngasaw no niyam o Farangaw i, Todot. Hay, ko mako haw. Sakatosa i, Pawtawan. Pawtawan, so ina koras maanghang ta. Ya cimaanghang, o Pawtawan a tamdaw. Sakatolo i, Pacidal. Hay, 这个杨博士的 Pacidal. Pacidal. 那就是我都养的啊。哎，saka sepat i, Piwician. Piwician, saka sepat a ngasaw ni. Saka lima i, Ingaran. Hay, Ingaran. Saka enem i, Pafoyod. Saka pito i, Rarangas. Saka falo i, Angerang. Angaran. Hay. O faloay kora ngasaw no Farangaw. Hay, ya ayaw i, papina ita kafana'an to, masakosiay anini to ngasaw to ma'osaway i, falo to. Hay, hay, pafalo to kora ngasaw no Farangaw. Han, o niyan i ngasaw, caay ko no, lima so'ot, mata'elif ko lima so'ot, 5000年以上, hay, sa, fot a mihecaan ko nika todaw i, 1000年以上, sa ko niya ngangan no niya ngasaw no Farangaw. Sa itini sa ko nika ngasaw o niya, o no mako a ngangasawan i, itini Farangaw, endi han, mara'afa'afah to nanom, endi tango'ot to nanom, endi awa to ko sakaomahay, pinaroma to mita awa ko nanom, ta karoma ko pinaroma. Sa itini ta, maforaw to, tara'amis to, tosa ko rakat no Farangaw a tara'amis. Sakacecay a rakat to mira. Tayni to itini i Pongodan, 大角. Tayni Pongodan. O roma i, tayni i Lici, Likiliki ko rakat. O roma i, tayni to itini Hawki, Palayapay. Ko rakat no 我的家，我的氏族。 Endi tara'amis i, tayni Kancang, Tikoli. Ati, tayni Tekaw, Takofan. Itira, ira ko calonawinaan niyam itira. Endi roma, tara'amis, tayni to Foli, Posko. Tayni Posko, endi, hay, itira, endi samaanay sa, talawali, tayni to Alapawan. O no pakayni i, tini i, 从古，从古, ko rakat nira. Pakayni i liyar i, rakat no farang no laloma'an tano mako i. Saka dayto a tayni Kakawasan, Sesan. Nya, tayni Karoroan. Karoroan, Caroran. Tayni Toran ko rakat ira, ko salona ko tayni Toran. Hay, 家族. Tayni Fafokod, 东河, ko rakat. Tay i Torik. Hay, itira i Torik i, o kamaro'an no Pawtawan. Hay, 那时候 Torik 的人都是 Pawtawan 的人，大部分。Sa tayni, hay, tatoay. Tayni 河边，成功的河边, Pa'ong'ong. 我的家族, tayra itira i Pa'ong'ong. No kay pati ko tayni Parangaw. Ko Rangasaw, tora laloma'an tano mako. Itira i ko rakat sano no niyam a Amis. Jadi, na ko itini to niya Kimas, to niya nini, to niya Tawcigar i. O saka pada'oc tano mita, to rayray no liteng tano mita. San ko piharateng tano mako, han, ano tika harateng no mita konini, ko mama to, maradaw to. Andi, maradaw to, o kafana' kita to. Daytoay kita. Samaanay ko 'orip no malitengay, kanini. Kafana' kita. Tada, ano kang kunya ini. Usaka. Tenang ka. Saka tali takraraw sa mita a mafana' to 'orip. Hay, pakaini pinirakat ko na ini. Andi.